Hay, tangasa to anini saka 13 a minanam to demak no kanatal. Ira ko cipinang to fana' a pidoedoan no pinanam to caciyaw no finacadan itini i Padaka. A mipadang to seto, singsi ato malalamod i loma' a minanam to caciyaw no finacadan i, ira ko 'enem a pidoedoan a pihapinang ko fana' to kafana'an no miso. Sakacecay tangasa i saka'enem. O pinanamay ho ko sakacecay, o mafana'ay to ko saka'enem. A pakayni kina pinangan i, nengnengen no mita, na sakacecay tangasa i saka'enem a pidoedoan no fana' i. Sakacecay, mafana' a mitengil a mipaca'of to tatirengan a ngangan. Caciyawen i picodadan, o kakaenen ato pitilid to cikang. Mafana' to imi no kamaro'an a ngangan, romadiw ato makero a serangawan no mita. Manga'ay a satapang a mipasifana' ko singsi to mamang a micodad to tilid. Sakatosa i, patongalen to ko kafana'an. O mafana' a mitengil a mipaca'of to romi'ami'ad o kamaro'an, o paliding, o patelian, taca'edongan a riko' ato misiwkay to laloma'an a maamaan, mafana' a o maamaan a imi ciriko' to fodoy, o na'orip ato laylay no mita hananay a serangawan. Ya micodad to tilid a demak, malecad ho to sakacecay a pinanam. Sakatolo i, patongalen to kafana'an. O mafana' a mitengil a mipaca'of to sowal to salawacan no lomaloma' ato laloma'an a pinangan. O piimer to tatirengan no niyah, o paliding itini i lalan, mafana' to i 'ayaw, o maan ko kafangcal to tireng a iyo i, hananay a serangawan no mita. Mafana' a micodad to tilid, citongal to loma' no salawacan ato pakafangcal to tatirengan a pipaiyo. Sakasepat i, doedo a patongal to kafana'an, mafana' a mitengil mipaca'of to aniniay ato i natelangay ho a 'orip. O aniniay to a sakikayay to a 'orip i, o malapacakay to kasakitakit to maamaan, o pipakongko to itiya ho a demak ato siroma a sasalamaan. Pakay to nika iniya a serangawan i, mafana' a mipakongko to fa'inayan ato fafahiyan a siroma a imi no tayal ato mikongko to natelang a radiw, kero ato mafana' a micodad to tilid a pakayni kina pinang. Sakalima i, doedo a patongal to kafana'an. Mafana' a mitengil a mipaca'of to mitoktokay to ta'arawan. Mafana' misa'osi, mi'esip to aniniay to a codad ato kafana'ay a kikay to anini. Tona serangawan i, mafana' to rikec no niyaro', caay ka pilawlaw. Pidoedo to ko 'orip ato demak itini i romi'ami'ad ato caay ka pipacefa a caciyaw itini i cafacafayan. Roma i, mafana' a mitilid to rikec no 'orip itini i romi'ami'ad. O takaraway to a saka'enem i, o mafana'ay to misanofinacadan a caciyaw. Mipasifana' to roma a tamdaw, mipafangcal to niyaro'niyaro' a laylay a rikec nai 'ayaw a 'orip. O nacitanengay o pilicayan itini i niyaro'. Hay, mapalakay to paini to aniniay a kamok. Ci Ilong Moto kako.